Kadincham 1 gu 1 gasuniu chaladriang 33 katang. Papi mariga raokhaibo, kadincham gu pageng khat. David nahpiu khatdi Israel mai wang Solomon gu kadincham dung-e. Haiga nangniu ningting nai kawibo ladtikhaibo tu silujiu khatdi dinbambo pasukse silura kadincham bamme. Paliuniu nang ningtingjiu lungra khatdi lungchun masanjiu, majijiu khatdi wijiu lungra katikhai pirabo-e. Paliuniu wasi makmaitu pijiu khaotikhai ngamme khatdi chabonmaitu pijiu khaora khai ngamme. Haibo kadincham hainiu ningtingmaidungtu tasi pisan ngamme khatdi tasi simaitu majang khai bi-e. Sichiujiu paliuniu mahinkhai bambo kadincham gu ramba si singamme khatdi ningtingmaidung gu tathu charatu singamme. RAPIU tu chakhuang thiujiu pingbo hai tasi phi bang-e. Kapangmaira ningting nai ladtikhaibo tu chakhuang thiu makge, khatdi katira suikhai makge. Anah yo, napui napiuniu natu ladin khaibo gasi nachun gut lulo. Panainiu katikhaibo siniu nang khairili situ pirun kawibo nai tatiuniu napon thiukhaibo kumjiu pi ngaowi khai rabo-e. Anah yo, nuan phungmainiu natu hiamboga suikhai makne. Wagaja paliuniu haichiu dinsai, wanglo aliuniu maitu kamshat ra phiukhe. Aliuniu pamao hamaitu palam haboga charuang chapa thiura chonkhe. Aliuniu paliutu adaoboga paliu wibamdi sui-e, ringbamdi sui-e, chiudi aliuniu paliutu mathad mathiukhai bisai paliu saimi rabo-e. Aliuniu chakhiu chalan hina daolune, sichiujiu sutlubo maniadung siniu aliu kikhai phui mikhe. Wanglo, aliu saisui lulo, sichiusai aliuniu agalubo si aliu mathiu nzan rabo-e. Anah yo, sikumbo maidungtu kangkhat thiujiu tadtulo. Paliu khugasu mari milo, paliura kasa kamratu khuan ngam lulakjiu bamme, paliura maitu kamshat ratu khuanjiu bamme. Nangniu nimrabo nthingna niu natu phui bamboga tathak thiukhaibo pageng hai-e. Chiudi sikumbo maidungsi paliu sairabo tathakse paliu ronna thiu bamme. Sutiubo gu ngamkam siniu sutiumaitu kam maha ra-e, sikum gapjiu pathak kasamai hina khuga pad rabo-e. Kinglo, ningtingniu puidiga khatdi senkiga kujiu bamme, namdi gu rengmun ga khatdi maidungniu madujiu bambo hinanga senjiu bamme. Kapangmai yo, naliu dethengkha pangjiu bamralo, naliuniu dethengkha tasitu wathao thiu makjiu bamralo. Naliu wadaodi lukhai lakma, Iniu naliutu rukhaibo haitiu lukhai lulo. Iniu naliutu ladti mawikhai bine, khatdi agu tasi hai naliutu pikhai bine. Iniu naliutu wangra kujiu bamme, chiudi naliu nkingkhai makge. Naliuniu atu wajeng sikhai makge, Iniu ladtikhaibo haitu naliuniu luni makge. Khatdi naliutu kam majikhaira naliuniu atu suikhai makge. Sijengniu naliu magenthiu chariubo wan-ga Iniu naliutu nui rabo-e. Nping charenbo siniu tingthung kumjiu magenthiubo, khatdi thiuniubo nai kannangbose hun matan wangboga Iniu naliutu nuimen rabo-e. Siga naliuniu ningtingtu kusune, chiudi Iniu naliutu paokak khai lakge. Naliuniu pabam machang atu phiusune, chiudi naliuniu atu phiudao lakge. Tasi haitu naliuniu wadaodi lukhai makge, khatdi RAPIU kadin wadaodi piu makge. Naliuniu aladin tu wadaodi luni makge, maksai Iniu naliutu katin khaibo suini makge. Sijengniu naliuniu daobuibose daorabo-e, khatdi naliu tenkam siniu naliu rapot pithiu khai rabo-e. Wasimakmaira ningtingtu lukhai makbo jengniu sairabo-e, kapangmai hai wamathingsi kamak jengniu lungmaha mirabo-e. Chiudi alad lukhai mai hinara wadi ping lakge, paniu wa kasatu manang raha-e.